মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরালে আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I've come here to share a new story titled Tulsibati Balika Vidyalaya. In this story, Tulsibati, the queen of Tripura, had taken an initiative to establish a school in 1894 for the girls in Kanung. Kanung means palace, in palace, as the girls were not allowed to go to school at that time. Not only that, she also was interested to help their subjects by doing many more welfare activities. Let me share this story in my mother language today, that is Bishnupriya Manipuri. It is a story about the queen of Tripura in 19th century. হইমা, লমইলে, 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 আহো হে বুলিয়া চিকারি দিতারাহান। চিকারিহান হুনিয়া তুলসীবতীগো গুমজিয়া আসিলিগো খাংলাগিয়া উঠিয়া চেইরিহানতে দেহিরিতা তেইর লেঙ্গা হনে তেইরে বেরিয়া উবা আসি। কিহান অসেতা বুলিয়া আংকরতে তে তানু মাত্তারাতা, আজি তে তোরে হরপে কামারলইস। রাজাহরপা আহিয়া তোর মুরগর গজে ফেনাহান ধরিয়া সাদিয়া আসিল, হারপাসত? উতা বুলিয়া মাতানিতে খাংলাগিয়া পুনিরে। আজি মি তুলসীবতীর ইয়ারিহান দিয়া হুনুইতু। তুলসীবতী এগো গাঙর নিঙলগো। একদম লেইরাপা গরে জরম অসে, খেতিয়ালার গরে জরম অসে নিঙল আগো। তেই কিসাদে ইয়া রানীগো অইলিগা, এরে ইয়ারিহান মি আজি দিয়া হুনুইতু। কিসাদে ইয়া তেই এগো নাংপালপা বেয়াপাগো ইয়া ত্রিপুরার ইতিহাসে তেইরে হুনার আখরলো লিখিয়া থসি তেইর নাঙ এহান। কিসাদে ইয়া তেই এগো নাংপালপা বেয়াপাগো অসে, এই ইয়ারিহান মি আজি দিয়া হুনুইতু। তুলসীবতী গাঙর নিঙলগো আসিলি। বেইবুনি এতার ভিতরে হাবিত্ত জেঠি বনকগো তেই আসিলি। তেইরতা যেবাকা 13 বছর বয়স, উবাকা তেইর বাপক কিসাদে ইয়া দৌ পড়েসিলগা। উহানেতে মালকর লগে তেয়ো সংসার উহানরে চালানির দায়িত্বত তেয়ো মালকরে পাংকরেসিলি। খেতির কাম, হাবি কাম তেয়ো মালকর লগে করেসিলি। ধান রোয়ানি, ধান কাপানি, মুঠি বয়া আনানি, এতা হাবি তেই করেসিলি। গুরু রাহানি এতাও করেসিলি। আকদিন গুরু রাহাত যিতেগা এরে ঘটনা ঘটেসিলতা। গুরু রাহিয়া আসে পে তেই হিন পেয়া গাছাক সোপার তলে জিরাসিলি। উহানার মাঝে লিরি লিরি বৌহান আহিয়া তেই গুমুদে গুমজিয়া পড়েসেগা, তেই উহান নাপাসে। রৈদহান সারসিল, গাছপার ডেঙর হাদিয়েদে রৈদর মিঙালহান আহিয়া তেইর মেইথংহানাত পড়েসিলহান দেহিয়া, রাজাহরপাগই আহিয়া মিঙাল উহান খাল করিয়া, মুরগর গজে ফোনাহান ধরিয়া আসিলতা। উহানতে লগর উতাই, তেইর লগে গেসিলাগা লগর উতাই, তেইর লেঙ্গা উতাই দেহিয়া, খাংলাগিয়া চিকারি দিয়া, লমইলে, লমইলে, কামারলো হে, কামারলো হে, এসাদে করে চিকারি দিয়াসিলাতা। এসাদে ইয়ারিহান তানু গরে আইয়া, সৌতাই হাবি আহিয়া গরে আইয়া বাগিলাহা, ইয়ারিহান সালুইতে সালুইতে গিয়া রাজকনুঙেও ফৌসিলগা, রাজার কানেও ফৌসিলগা। উবাকা ত্রিপুরার রাজাগো ইয়া আসিলতা বীরচন্দ্র মাণিক্য। বীরচন্দ্র মাণিক্য ইয়ারিহান হুনিয়া কিতা খালকরেসিল কিগই জানে। তাতে তার পুতক যুবরাজ অয়া আসিল উবাকা রাধাকিশোর মাণিক্যর কাজে তেইরে লহং করিয়া আনানির থিরাং করেসিল। তা এহান হুনিয়া দলেইহান দিয়াপেঠাসিল, লগে নিয়ামপা মানু গিয়া তেইরে মাতিক থকপা সম্মান জানিয়া তেইরে রাজকনুঙে আনিয়া আহাসিলাগা। আজি যেগো খেতির কাম করিয়া, ধান কাপিয়া, ধানর মুঠি বইয়া, গুরু রাহিয়া আসিলি, উগো আজি রাজকনুঙে আহিয়া, মানাই মেসেল্য কইয়া, পাটরানিগো ইয়া রাজফুকিয়া থাইলিহা। কপালে থাইলে এসাদে অরতা মানুরতা। তেই তে পিতাইয়া রাজফুকিয়া থাইলিহা, কিন্তু তেইর গরর কথা খালকরিয়া তেইরতা মনে খুব শান্তি নেয়সিল। উহান দেহিয়া রাজাই তানুর গরর মানুরেও আনিয়া রাজকনুঙে থানার ব্যবস্থা করে দেসিল। তেই রাজকনুঙে ইয়া পাটরানিগ ইয়া, হারৌ ইয়া, নুঙি ইয়া, নিজে হাজিয়া করিয়া, ঘুমজিয়া, আরাম করিয়া না থাসিলি। তেই প্রজার কাজে কিসাদে ইলে হবা ইব, এর চিন্তাও তেই করেসিলি। উবাকা জেলেইশৌ বেয়াপা লেরিক না তামকরেসিলা। উহানেতে তেইও লেরিক না তামকরেসিলি। উহানেতে তেইর দুঃখ আন্তিতা আসিল। উহানে বেয়াপাশৌ, জেলেইশৌর কাজে বুলিয়া, বেয়াপার কাজে বুলিয়া তেই স্কুল আগ খুলেসিলি। স্কুল আগ তেই অকরাগ দেসিলি। স্কুলগ তেইর কনুঙর ভিতরেই করেসিলি। যেবাকা পইলা অকরাগ দেসিলি, উবাকা জেলেইশৌ না পাসিলি তামকরানিকা বুলিয়া। কিন্তু তেইর উদ্দেশ্যহান যে সৎ আসিল, উহানেতে কতদিন পিছেদে জেলেইশৌ আয়া তামকরানি অকরলাহা। স্কুলগ যেবাকা অকরাগ দেসিলি, ইয়াম দিন না লাগেসে স্কুলগ পিছেদে গিয়া ডাঙর ইলগাতা। স্কুলগ অকরাগ দেসিলিতা 1894 সালে, ঊনবিংশ শতাব্দীর লমিতেগা অকরাগ দেসিলিতা 1894 সালে। 1900 সালে রাধাকিশোর মাণিক্য রাজার খুবামে, সিংহাসনর খুবামে যেবাকা বহেসিল, উবাকা স্কুল এগ কনুঙেত্ত নিকালিয়া আনিয়া, দুয়াত আনিয়া, আরকৌ ডাঙর করে স্কুলগর প্রতিষ্ঠা করে দেসিল। আজিও ঔ স্কুলগ আগরতলা শহরর আমি দেহিয়ার স্কুলগ আগরতলা শহরে, রাজার আমলর স্কুলগ আজিও জরক জরক করিয়া, মেংসেলান পাড়াইয়া জরক জরক করিয়া উবাইয়া আসে। এরে স্কুল এগর অকরাগ দেসিলিতা উবাকা মণিপুরী বেয়াপাগই। এরে কথাহান খাল করলে হুত্তুমৌ হারৌ লাগে। যেবাকা আমি উসাদে কথা খাল করে নুয়ারেসিলাং, ঊনবিংশ শতিকার লমইদেগা, উবাকা বেয়াপা আগই এসাদে বলিপা পদক্ষেপ আহান লসিলি, এহান খাল করলেও হারৌ লাগে। স্কুলগ ডাঙর অইল, নিয়াম পাশৌ তামকরানিও অকরেসিলা। তেই জেলাশৌয়ে বেতন দিয়া তামকরানিহান নুঙি না পাসিলি, হবা না পাসিলি, উহানে তানু হাবি বেতন না দিয়া ফ্রি তামকরেসিলা। যেতাই স্কুলে তামকরিয়া, যেতাই হবা রেজাল্ট করিয়া পাস করলা, উতারে তেই নিজর আতহানল পুরস্কার দেসিলি। পুরস্কার কিতা দেসিলি হারপাসো? পুরস্কার দেসিলিতা খুচেই, কুপাং, খেরি, সেনাপুল, ট্রাংশৌ, উপুশৌ, এসাদে হংকরে তানুর কামে লাগব উসাদে, জেলাশৌর জীবনে কামে লাগব উসাদে। এহানৌ অভিনব পদক্ষেপ আহান খাল করেসি। এসাদে করিয়া তানুর জীবনে কামে লাগব উসাদে খুত্তল তানুরে পুরস্কার দেসিলি। এহানর লগে হুদ্দাহান না হই, আরকৌ হবা কাম তেই প্রজার কাজে করে দেসিলি। উহান অলতাই রাজারাংত তেই নিজর নাঙে লয়াগ লয়া, নিজর নাঙে তালুক হংকরেসিলি। তালুক উহানাত ঔ প্রজা উতার সুবিধা ইব উসাদে বাজার আহান তেই হংকরে দেসিলি, গঞ্জ আহান হংকরে দেসিলি। রানীয়ে হংকরেসিলি বুলিয়া রানীগঞ্জ বুলিয়া মাতেসিলা। উহানাত বাজার অনাইতে ব্যবসা বাণিজ্যরকা সুবিধা আসিল। মানুতা ব্যবসা বাণিজ্য করিয়া আরকৌ অর্থনৈতিকভাবে তানু আরকৌ আগুইয়া যানা পারেসিলা। এসাদে করিয়া নুয়া নুয়া চিন্তাল তেই কাম করেসিলি। রানীগঞ্জহান এবাকাও রানীর বাজার বুলিয়া, এবাকাও রানীর বাজারহান ব্যবসা বাণিজ্যর কেন্দ্রহান ইয়া আসে। আসাম আগরতলা রোডর কাদাত রানীর বাজার বুলিয়া আমি এবাকাও দেহিয়ার। এহান জেলা বেয়াপাগই হংকরেসিলি বাজারহান। এহান খাল করলেও নুঙেই লাগে। এসাদে করিয়া তেইর হবা কামর সালেদে তুলসীবতী এগর নাঙহান পৃথিবী যতদিন থাইতই ত্রিপুরার ইতিহাসে তেইর নাঙহান হুনার আখরল লিখিয়া জরক জরক করিয়া পালুয়া থাইতই। আজি মি ইয়ারিহান এপেতে লমকরলু। ইয়ারিহান হবা পেলে হবাসে বুলিয়া মাতিও। এসাদে ডাঙর বলিপা পদক্ষেপ এহান জেলা মানু আগই উবাকা করেসিলি। আমি এবাকাও এ কথা এতা খাল করে নুয়ারিয়ার। বাইরে কথা এতা কাম এতা করলে আমি এবাকাও প্রশংসা করিয়ার। উহান কতদিন আগে কাম এহান করেসিলি। উহানে মি এ ইয়ারিহান হাব্বির লগে বাটন দিলুতা। ইয়ারিহান হবা ইলে হবাসে বুলিয়া মাতিও। ধন্যবাদ।